Channel in tu zosiam a masa penpen in zan a salam ka hon bawl masa. Tuni a i video i leh Apaben Samte, one of the most versatile and unique entertainer ahi a. Amah hi lasa zong siam, chiamnuih zong siam in, film star, acting zong siam nalai ahi a. Tua zeh in amah, frankly speaking, Apaben, chi en ding in a va, mi khat personal a sukha ding a om kha, ahilouleh a kawk kha om kha, kihouna sung a a om kha leh lungsiat a na ngaisiam a, a silam ana lou a, as entertainment dan a hong lasa ding in, entute leh subscriber te leh viewer tengteng kong a ngetna ka hon bawl masa hi. Tuin, Apaben Samte, frankly speaking, Apaben Samte Unplugged. Mangtai Thulin, Zogam Cowboy leh Komu Zamba pen bawl vai. Ang chin. Ami kang bawl leh kin. Kona pangal te sa kun lom tang kang puak tawh in. Sing at context a kana phuak hia. Ko eng ngap ko sunga mi kikou tam in. Khute tang phu pansan a. Pu Sia Za Thang Malun Zo script bawl pan, san ne u pan a lo tul lo min. Lian, tul sing um lai fei bang. I don't know how much they pick all. Hamsan lain, a ging sunsun nuam kisa an squall a ging maimai nung kilam chi dan deuh te hin. Rice mill mah. A ta ta pe pe tililit chi ging lo mi lam ngap chi dan deuh te hin. Pi chen chen. Pi chen kan viral sim chain. Ka val nen ticket ba ki te mun pia pin lain. Ma ma nga mau te tung nga bon chen kipahthu ka gen son son ka ana ngai kha zen zen. Na project khu bang. Lungta la ka gin be ma tuang lam pel pel to. Singa ram zong kizou ta a video bawl di maimai in kisam. Gammang sing panga kai. Tampin gal phola hin nang tan veina na to Tamila ka bawl hia. We salute all our. Som lal episode pen hi leh Pu Hau Rei Tung Nung in a story, a script teng man gel hiat in zi ho sin a bawl si de ve. Pu Loi Elem Loi Ching Mary Loi Pena Loi in. A hut pen ta. Pu Muan Zo channel zong a tam zaw in like, subscribe, chi ho bawl sa to a khal. Yan ka diu mai hi. And welcome, Maldi Sub Channel a na hun nang pe zen. Kipahthu bang tuna welcome bang bawl hi. Kei hong kipai nge. Hopi kham nang sa ziau kei hong kipai nge bang ki si na yung. Eh. Hopi kham lo tham khop lo in nang hi. One of the most versatile entertainer. Nang kipan nai ne khat ding gen le chin, ka de ai channel mipi thei ding in. Gen thei le chin pa mai. Zi leh ta kinei in pasal khat leh numei khat ka nei a nau ma. Okay. Ka permanent address ka khua uh tangpi zawl ma om in. Singa lam ka tangpi zawl kikal pen a poimoh dan zi la. Kom tua lele phot chi di. Okay. Tam tan cheng vai tam. Hoi a para nang kipan do a. Hoi a koi tu best a, koi tu collaboration nang bawl a. Nang i tan mi te thei pi a. One of the most versatile entertainer cum actor. Actor, hina lai mo, tua series te zong, ang gen to ding i van no cha. Tua nam, no vana, bang e, no project um to zong, hotel zong ang gen ding ya. Nang kipat dan mo. Ale, kipat na tangpi chui le. I suhal na lam kiam nui. I vel kithanuam mi na hin. High school kai lai pat a. School hi ta le khosung hi le. Function chi de events neu neu kiang a. Tuang tuang cha. Na ki perform to zelin. Ham thei lo a la phua. Chi vel phua zong kana kidem ua. Fel le mi ham, mi la sing chi vel zong. Chana kipan tawh kum sawm ni val. Ti hi nung zi leh ta kinei ne suina bang suina te lem tan nawn lo tawh. Ni mi lai pen sawt pi khat ka ra taisan nung ni le. Pu Mangtai Thulin, Zogam Cowboy leh Kumuzamba pen bawl vai ang chin. Ami kang bawl le kin tat khia la. Mipi thei pi, mipi ang kipa pi khat. Na kisuah kha in. Humi zong a vang phat huai son son si mai di hi e. Na kipahuai a. Ka en dan in, kei en dan in na U Mang Taichul toh hi o khat na hi u zong thu tuam in, na o zong kibang ka sa maw ken na, la nang sau le koi pen na o e chi ka thei lou de de kha le ken. Na ngam cha zong, Mang Taichul pan sim maw, na la na sa che maw kibang ka sa maw ken a dia. A dia hi na internal bonding hi sang mahmah dia ka koih a. I sanggam mi lou, i suan, i pianpite sang lou, i chai mi khat hi i loi. Ang deisa tu le, si zo sia, ang na builap tiu a ka koih a, kei mu dan lou ni, a di dan ni a tua. Ai le, tua na ing bol kia rua, humi lel te wa nang mu ku. In bang lung na gel e, na lel te wa na mu in hi. Na reaction hu Mizoram a para mi recognize na ki bol. I dan in ni ma. A lamdang sahna thupi bit a zong ka nei tuam sia. Zong bang si dan a humi kitang kha koi do mi hi zat lai la ka chi cheng humi pen so a lamdang ka sa. Ei sa siam zo. Background hoi zo na pi hu zat lai la ei. Humi hamphatna di sa na va kitang kha koi chi cheng. Humi pen a lamdang ka sa. A dang a pen khu hi le a lamdang sa na ta lua ka nei kan sia. A masa pen Zogam Cowboy chu a masa zon hi a maw. Zogam Cowboy hi le sang thum budget a kong bol un. A gunda di zong kim do lou un. Phaya savun lom tang. Phaya chekona pangal te savun lom tang kang puak tau in. Ka khuava naute ka en pin a gunda pang di, pang ut tengin savun em vo sin. Bawng vun kang em pin humi teng a gunda kang zat pai u. A gunda dan dau maw, bang khat bang chi dia. Supporting role si ta ve maw. Character chu hi lou supporting role a. Ton. Chang pein. Hi le khumi zo a Kumuzamba chu second na hin. Kumuzamba zong khu hi le. A history neu khat a la kiphuan a san gen ta le. Guitar mai mai to chan kisan pu mo pa MLA, MLA chin lai ta bo e so de. Kei zong high school kai na lai. Tua mi lai a na kibol ta bo in. Sing at context a kana pho hia a zia pen. Ei la hi i thei sa ma bang ei sing tang la khu ni dang a hin dan. Zu them khat kham u le open challenge. Ko eng ngap ko sunga mi ki ko tam in. Khute tang phu pan sana. Open challenge bol in ko eng ngap ching ki ko. Mi to ki sual ding a neng khat zong zau teuh lou. Chi dan lou ma. En khen khat en he le dak ta ze lu. En khu set ve la te lu. Tiang thau ni khat ni ni zo chiang a. Dia zo ve lo ni bol kia ze lo. Mi za khu. Angol zo tak tak zong hi tuam sing. Ka pian kha na top sa zo tuam lo. Ka chia na in dai sot dia lo. Chia na ta. Ana thu te. Ki bola Pasian thu lang eng kam nai la. Ma cha isual na di. Sap ham, ang ham simu le la, sap ham, eite ham, kol ham a zan zan por hi chiang a. Pek khat pek nih a broken English, fluent deuh a kizial thei pai kei nang. Ang kila bol ta le, guitar khel a. Unau Mizo ten dei na ang pek por a. Mizo category lo, non Mizo category, Best Entertainment Song, Entertainer Song, Entertainment Song of the Year Award a ang pia hi bo. A siam pen chin ang chung pia hi lo in entertainment huang a ding a non Mizo dialect category a pa tan na ang pia u chi de khu. Okay. A thupi a maw, a zia, a non Mizo, a e da context a e le hi. Humi ia ra ding a, humi kum a ding a chu, ia le rating mo mo long sang a ia ma. A ia ku. Amount e du ku, a popularity, a song, le a viral dan le, mi pi a rock dan le da hi. Hi dan de wa, a second time a, ka thei a, kei thei na dan a, mo hi na nan rock. In lel te wa na sang, a ma sa in hi, DT Lal, DT Lal the Great. Ai na man hi. Khalwina mau na nge ni tu. A la hi. Plo moi mo pei moi en. Ai le mong mong a Mang Taichul toh nou gial hi bang sidana ne ki tuan hi wai. Mang toh kou ni combination pen hi le. Sil khat zo se combination pen, a result i mu chiang nuam ringawt a hin. But hina long bang chi chi de, between the journey chi mai vai e. A destination i tun masang maw. Pen zong a ko ni zong a kituak tuam cha kei tuam si ua. Khatin khumi a chi, khatin khumi a chi, khatin lasa di cha kei utlou zel. Kei ko cha ma utlou zel ti khat a zong min ko ni zong cha a thu action chu hilou. Ai da kum kal a zong na kihau let zel veve kei va kihau cha numei sia ba kihau chu hilou i. A hoi zo ding, a hoi zo ding pen. Pawt khen na kihau. Aman chu thil bang kimang trend hin. Hinong kei kana zum zel in. Ka kiphual dap zel. Aman sil zo sing risk program pho zong. I chan a bol, i chan bol di ung chi zel in. Hinong kei khumela koi man thei nai lou pi. I chi to ha sa bo ve. Ka chi zel ka hau da ka ut pi ka thanuam pi in hilang a hun tun ta ta cha kei. Kei ka kimuang ngam lou in. Ka ki surrender a Mang lung tha zel maw. Chang pei to to le top top na. Khumi hi cha a um khin khian a kikang king teng pen. Phung chang pot khom kha chi di ta khu. Khumi vele hi ngai nuam khu, aya kha mipin kha a background na bang um e, behind the screen bang um e chi thei lou in, ta pen na ngen khu kam. Huchi ging tan khat bai khat um dia ka su ka ging ta da ya khu mang dai thu le public influential ahi bana, ama ni ai dua commentary ang bol lai a, a udu lagi ang lelong na kisa lel ma. Chi dan dou type khat a mi tai ni ko me ama as a footballer, as a coach, as news anchor bang bol dou le ka foi ma. O cha journalist ni khat tong to le. Om mi hin. Ama para guide na la jai. I nang long hi. Bang malo la ya para ama ni na image hi ang create. To wa ka muai hi mi bang nang na accept hi ma. Mo, nang ka accept, accept. Career hi, na career ya ma nang build up pi a ka muai ya ma ka phat na hilou in chin, e da mi public mu dan in chu bang chi de chu kei as a analyst ka study dan. I bau men tua na hoi dou a nang na lungsim a um hoi ta zo te lou nang gen i kipau ka sa tua. A ban a hi kang dou dei le tua na masterpiece teng, na la na sak khiat te bang teng tung la, na dei tho pen ai lou le nang a para hoi na nang i hoi na sa pen ai lou le, na lungtung na pen, na lungkim na pen khat um ding a, um teng la tun, na lai bang zam mong mong hi nang na bol khia de, nang thei dan in, na la, nang ma report na dan da wa, bang zam sa khi mong mong hi la, le, la mong mong. A tangpi a chu mi nang theihna pen chu a Zogam Cowboy le Khumuzamba hin a Zogam Cowboy chi la American Dream sia maw. I beg your pardon, mama, what do you say? Chi pen hin, a video pen chu hi le, i Zo tawndan, i Zo culture pangai a mawl ta kibawl hi in, a vitamin tung ta video sponsor te tu kipathu gen son son kia. Kum la hi ka video sponsor te 3000 po hi. A gunda te sa vun kem so gunda pang man de sum kipe zo lo di cha koi ma. Bawng vun kem so hi a maw. Tua meu cha Khumuzamba chi khat chong thei kian. Khumi zong chu le Living Next Door to Alice, Smokie te la khan na hi kian. A story pei sau te pen a la bang jang kipan ma chin chi pen gen non sese lo de le. A video pen min bang chin bol le en thei de, mi bang chin entertain thei de chi pen. Ka pawng sui un, sponsor tam si le zong 3000, 4000 po hi maw. Cha ka bawl, tang bawl a ka bawl le. Khom tan mipi, gin tan khel a mipi in recognition ang piau zong kipahuai mama hi a maw. In tua mi tung ban a chu la tata dan a ka thei ngiat a, ka sa te la chu ka lunglut mama chu le. Pu Siazathang Manlun Zo Script bawl pan Sannem la ana bawl in, a tapa Ginbem Manlun in, tu da, tulai modern music a ang kai khiat khumi. Tuana Pu pan a lo tul lou Minthang Tualbual Thanlon Gam kai. 1960 leh chi langa Thanlon Gam a ana sep lai mah. Khumi la ana bawl pen, khumi vang chu la taktak in ka sim a, ka la sak teng la zong ka lunglut pi a, zong zil zong hoihtak in ka na kizil pet mahmah. Tua mi hi va e. Na kizil chiang a, a vei bel kizil zual in, cha he sa zual, ai lo le, by heart a na sa mo, ai lo le, na e bangtan na ki prepare tau e, a ha sa tu e. A la pen, a la pen, U Ginbem in, ama Israel pei da kisa dawh in, hollow guitar tawng sa in, a lyrics hong ha in, ama Israel a kipei dawh in. Hong pen tang zel a kizil in, keimah nung in a, E toh, ama chi mah mah, A major toh, D major toh kel, kan tua ka la lai le le, D major a ka hong pawt maw. Tuna D major a ka hong pawt in, tana hoih e ka chin, ka bawl u le, ka lungtung kia lou in. Thum vei lang pi ka record kha koi nei nuai hun. Tuna zong i hun le i phat, ni le e bang hilong tampi chu kiseng na hilong. A seng te pen thu tuam ta le, i la sak pen a khang a khang a. Ei sa music thei zo tampi zong pei ding, ei sa la sa siam zo zong tampi pei ding hi chiang le. Khum ten zong ana zui thei den ding chi ka poimoh sia, ha zel a ka na kizil mah hi. Hum pen chu maw in a la neite tunga zong kipahthu nasatan ka gen a, ana ngai kha zenzen uai le tami kihouna tungtawn a. Amau teng zatan a sang pen pi a in. Ginbem te in kuan maw, Pu Siazathang te in kuan. Ai, a di pau me lai nang bawl ka a la hi keng khoi dun ka ngai a. Ni vei thum vei goi lou in ka ngai ngai a. Kai le, a la pei dan hi cha normal a flow lou hi chu. Tun la khat cha track ang ki play le. Cha cha in nang kizui thei maw, mi khat nang zui thei thu. Tuan a ben hui cha, kidel tua, kidel tua dan khat a um a ka mu in. Sannem la hin classic, bang chi ti, jazz la hi deuh lou. Classic rock chi dan ve bang khat ang pen, chawkhai mahmah zong buai in, music lam ka sunga musician tampi um na la, chawkhai mah ka be lou, chawkhai lou ngal ta mi la, tham thei um lou di cha, chawkhai pen, a theihna zong sang pen hi cha maw. Chawkhai kung mah ka bawl un, ama pa zong buai vot un, thum vei li vei pi ka record vot un le, kei zong a thum vei na la. Final recording thum vei ka bawl khu final chu hi veve. Final recording thum vei lang ka bawl. Oi, ve, ko. Ve, ve. Ni ni na ya mo. Oi, ko. Sannem la hin modern song ang hei cheng va classic. Classic pen modern reggae tai bang pei cheng le. A bar ho, a bang ho zong. A connection. Ka mang ham sa khat um maw. A la. Um pen. A la hi ah, tua. A sa ki ma tu hi. Mipi ten cha hi an a live, nang a man, hollow guitar bel khat, hollow guitar dan deuh khat a um thei dia, um to neu khat chin. A chang khat le a thunun bang chin. Nang zui thei dia neu khat na. Ka guitar zong, hollow guitar um lou, light guitar. Electric pei lou nei noi to, light guitar to tom vei. Chang khat le thunun khat bawl zual ta di leng. A ging kisa nai. Ni kisa tho na. A ging lou sa tu. Tuana pu pa na lo tul lou Minthang Tualbual. Ning tui vang khua tuang lam zing zing chin tu. Na ngai o. Tami khua pan. Hei phung sual lei. Zua hau vang khua. Suang pe mun. A ban ta lian bung zang lei zang pau. Zu kai gin hei na mel in thei o e. Uhu. Mel in thei lei. Zu moi hei na sai no za. Pam zal khu pel ka lo tul lou hi e. Lo tul thei lou. Uh, tong lam chin a lim lian. Tul sing um lai vei bang. Tut vum khol len muang. Lum suang lum bang kisung. Thong ko lum mai zi nge hui hin seng. Tul lel pa lun hei sa kai e kilom. Va za tong luan in. Se lung va bang puang. Na lom lom e. Guitar gin zong ngai mo seng. He. Sa ta vai mo. Ai, ai, ko siam pen. Khat bol di dan bol vai mo. Ei le tan a bana kai vai. Ka mu zam ba hi na ko na mu dana, a lawng kha na sa. Neu khat chang khat bel khat na chin nang sa thei dia yo ni na ka sa mama gen ni. A ya ku ang ki pat hian nai pa khu mu zam ba hi, neu a koi thei lou hi a ya ku um mi zia e nang i ei non Naga teng chile e ba. Zo hnahthlak te ma, Zo hnahthlak te context a India hia um la South lam side teng ye lei. Zo ethnic teng lam a ye lei. Nang ni ya Lelte Award hi na mukha chi ka za. A de hi na YouTube na viral kha ka na mukha ma. Tua hi bang chi dan hi mi ang select khau hi pin hi, Lelte Award na mu nai khu mu zam ba la hi chia. Masa in chi bang kana thei khai le, Pu T T Lal in zong hi mau na gen hi chi, Zogam teng a rock a. Ma, Zogam teng a rock khai nang hi mi a na rock khai, a rock ma na ya o jen mi. Ami na masterpiece la nang gel dan ai, chim ta mai thei hi zong lei. Mipi, mi a mu lou zong na lai thei hi a, mun tuam la, Malaysia, USA la, hoi lai viewers te a dia ei Zo ethnic mi tampi um hi. Ta te ngai ding in hi, em khat hi, em mi lai hi, ba. Ing se lo le. Khumu zamba saluna disappear. Oh, I don't know how much they pay, oh, thol bang zat a don. I guess ka ngaihdan a chin thol ni thol thum be hi va. Boss a boy le thei man kum tampi zun ngol a na ve u. Va thi lou zen in kham sen a le zong. Open challenge bawl in koi a ngap chin ki kou. Mi toh kisual ding a neng khat zong zau teuh lou. Mi lai hi bang nang chi pat khia da hoi a, para bang idea na nei a hi nang bawl khia mi? Koi nang impression nang pia, koi na inspiration nang bawl a, ai lo le bang idea toh nang pat khia di chi. Nang gen thei te le. Okay. Tami khumu zamba la khu hi le, ka gen sa ma bang Living Next Door to Alice. I don't know where she's living or where she's gonna go. I guess it's got a reason, but I just don't wanna know. Smokie te la hen kum pen khu le. Nidang a khu 2004-5 la vel a khu i gam sung a khu music te bang te le sound te zong hamsan lai in a ging sunsun nuam kisa, an sual a ging mai mai nung kilam chi dan te hin. Rice mill ma. Khu bana ta ta pe pe tililit chi ging lo mi lam ngap chi dan lo te hin. Tua mi chiang khu mi ho hin Singngat area ZSP ho kibawl in ZSP annual function ho ni kum sia le ni kibawl zel in chiang pei tou tou in le. Pu Hang Khan Pau mi le chin kum a khu le. Pu Hang Pau zong ZSP te'n ki vai don ding. La khat be i sa u ngai di. Khu mi lai, tu lai bang a track Bluetooth connect o cha auto tune a la kisa chi om lo vele. Hollow guitar hen to la kizial hin. O zong Pu Mangtai thul to la khat bing bawl di. Zu la hi ding hina lo a message pen chu thang huai lo di. Ti dan khun a message pen chu maw. Zu dawn ten zong kiam mai na a zah thei di, a dawn lou ten zong a ut leh dawn lou thei, a dawn te te chi lou ding, a message pen chu leh normal a pei ding. Sa ke bawl in, ka na bawl uh pen uh, ka sa sawm leh kei ka zum doh a chak chi mah bang, ka zum doh in ka ut nawn lou leh. Mangtai thu lam mah ta, va san guitar tum thei lou, sa sang lungthah na lai in. Leh Pu Hang khat pa pen, khumi lai sanga ang pi pen tam vot pi. Khumi lai sanga pen tam vot la sa, ke sanga kipia kichi mawngmawng. Ya, tulai a sang 20, sang 30 kipia mah bang vot. Kei ka sa lou pi, a lungthah vang ang theisiam kan, ang hop veve a sum pen. Leh hun chang pei to to in. Lamka khu, chang pen ka gual te khat Gurgaon a, Delhi a kup pi te khat in. Kha ve hollow guitar to Gurgaon kup lai ka sa sa leh. Ta pen bawl lei hoi di va chin. Bluetooth phone, Bluetooth Nokia te top lai ven kap leh. Tam khan viral sim cha in khun a. A stage pi ching ta ta bawl vet di cha, Mangtai thu lam mah to kong ke ho kiau leh. Singngat context chawai pho leh. I la be universal lou di chang leh. A huap len thei ding in cha. Khumu zamba zong, zu ki zuan a mun ve, tho. Khun a khumu zamba. Zolish man kichi pen leh, a history bang leh, Zolish man kichi, Zo la hi English. English to, Zo ki thua, Zolish man kichi maw. Zolish man kichi. Ama pen ang kham sim po le, English ama ut dan a ham in, English te no thei lou, ma no khosa lel lou. Khun pen Zolish man kichi. In khun a, i chan na ki bawl in khual pu ngai te, ka main actor pau zong ma zong si san doh. Ya. Leh khun pen, ka gingta lou pha pi va, i unau Mizo ten khu, non-Mizo category a khu, best entertainer, best entertainment song of the year award ang na koi khau maw, Lelte Award a. Leh khumi la dia ka kisa un, hol to ki hut vo din, Valen ticket ka buk un ka bawl leh, COVID-19 ing pei in, ko pei thei ta lou ta sa. Ka Valen ticket teng ula, ka pia veve ngai uh. Ex MLA P P ten ten, Pu Gin Son Hau Zin. Ka Valen ticket ba ki teng pia pin lai. Ko chu pei thei nawn lou lou. Ka kham ve di uh cha ka pia ngai uh maw. Khumi teng ka pia, award pen chu hileh, Aizawl a ka pu Tut Hau Lian te. School hong, ei mi mama Lamka mi Bawngkawn brigade a mun. Amau teng pei a award pen a trophy teng pu maw. Tun chu ina chu kita vel vol te sam. In tuana award pu te tung hita leh, Lelte Award organizer Pu Sidin Thanga te hita leh, a koi te leh tami hahsatna kawm kala, koima theipi lou pia doi havang kala, ka mu kha pen uh. Kipak mahmah, amau te tungah bon seng kipahthu ka gen son son, ka ana ngai kha zenzen uleh tami tungtawn a pan. Okay, okay. Na ngai di, na ngai kana veu. Ai leh, tua Lelte Award na mu khu, la hiat thei di ai, chin nang, neu khan nang so thei di na mai a. So thei ben Kim ka, Kim ka Lelte Award va la voi, boy. Ka Lelte Award va la voi. Mipi mu di mo, kha be so ka nei min dong nai lo. Lelte Award, a trophy to, a memento to, ani in to. A trophy kura ki to, to pen to mo, a memento to, to la chin. Achievement. Don't know how much they pick. Tua pen, nidang a khu, I don't know how much they pick ko tho. Nidang a khu Singngat context a kada phone. Suni nem pek hun kuan hita, zugin te lam ket su le, pathoi sam kil khata mua ka si pen no to a khu. A huap le thei to dia. Suni nem pek hun kuan hita, khumu zamba lam ket su le. Cha kang he kiau ma. A la pen a huap len thei pen pen ding a ki bolin. I don't know how much they pick, oh, thol bang zara don ni da khu. I pu i pa te khu zu kham popo le. Ko yang ngap open challenge sa ki ko le. A ki hau pi lu ki mo ko. Ko ki ke na ba ko. Hello, pen pen te ko na mo, mo ma. Bang ya wa, 1984 mo. Award le. We Dance kimi te recognition na pen la. Memento ang be pen u. Okay, memento, memento long pen ai mo. Okay. A memento hai don sim ning en ko le. Memento, Apaben Samte, artist. Thank you for the wonderful performance at, hello. Thank you for the wonderful performance at We Dance 2021 mo, apa ke lo bang eh. Your euphonious voice contributed hugely to the success of We Dance kimi, academy teng pi pen khu. Amau zong anniversary lom na khawal sa dang chial khu. Thupi mahmah e. Ai le tunia ka ing do dei le. Tua na project khu bangbang tua pipeline na om a bangbang tua. Pai tou lel hi ei maw. Mipite tua a than series tuamtuam bangbang e na bawlkhiat. Om sa la na pua la kikhum sa om maw, eilouleh tua video vel hong pawt ding om maw maw. Ute hi themkhat highlight sing bawl le chin. I pam vai. Tu le tu in lungta la pen chu vocal final recording zong pei nai chet chin. Final recording kizou lellel pen chu le, Ginbem a tuang lam pelpel toh Singngat a um pa, Pa Ringo, Pa Hau Min Thang in amau nupa a zi toh amau gel kal in a sim thu a kih dan uh maw. Khomila na bawl. Tuate gel chu vocal zong kizou ta, a video bawl di maimai in kisam. Tuate gel hi lellel in. Ai le tuate la, la khat i ngoi le chin ko da. Ai le Ginbem la pen zong themkhat ngoi ve le maw. Chu bawl mawi lou maw. Tuang lam pelpel Ginbem a pen. Highlight chu vang le. Sawl bang hei tang gen thei thua ing, mai tang lou ing lawm gual lai a. Khat tang sawl bang ka hei nuam man, ang mu zou siam, mi chiam le lu tong kupi ding um lou. Kei a ding vang nun lui ngai ing. Koi khat vei tuang lam pel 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 lou lei. A muang zou diai ma, selung vul zong nau bang a tai diai. Ka mu zou siam, lai lung kuai sou. Tua Ringo, kei nupa la, la tua video toh bawl lellel ding a um chite na khum. Advertise na comment, ning sa le chin maw. Guitar toh ngoi, heu heu le chin hi. Pam bai. Tom khat highlight di chila chu. Bawl maw sin maw. Gammang sing pang a kai, hei sa pal bang ka sen ang koi. Kei ngai nou zou kikim maw. Ei ni vang mu bang kingaina, sial bang in lian in lian semsem e. Ka ngai kei se ang koi o. Ngai ei ni tui bang kigong, vang kingai maw bang kikoi. Nun ni nuam e hing koi o. Hing to bo in na sim thu khau bang sut sut vai e, an bang ki mo vai. Tung sian mang in nei ni an bang ki it na. Hing kip sa sem sem e o my love. oh, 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 my love, ki kim. Tami teng hen, tami la sponsor ding hen le. Admin pu, Zoleng the admin pu, o in Mang Mun lo, houpi le ma zong a man ta ma video pen. Ta ho zong May, June, tami te to sunga, pot khe thei, man thei thei ding ai sa ki tai. Thiam mai. Pu Wen Mang sponsor di hi nalai leh hit vo di hi. 1 million likes, subscriber kibeh theihna di hin. Tua la pen hi. Entute hampha mahmah hi ua, advertise bawl ahi a. Ringo a leh Pu Ginbema te a zong hi. Siam mahmah hi, Pa Wen. Well done. A ban ah i pei kit ding ua tun. Hiai ka gam chih la hi. Koih na phua a na hih sa in. Huai se deuh a, gim nei deuh a hi, hit deuh a. A lai, motion album tun hong bawl hi thupi a. Zong hi. Rating sang mahmah in ka thei a. Million viewers mu hi a. Mi thu bangchidan a la nang siam khiat a, bangchidan. Bang impression, ahihleh bang inspiration, ahihleh bang internal feeling. Ani a, nang bawl khiat a ye chi. Nang in hilthei dia le. Hiai ka gam chih la pen hi le. Mun tuamtuam a om ei Zo suan tate chih te ve. Kuki zong hi, Mizo zong hi, whatever maw. Kawlgam, Vaigam a i omna mun chiat uah. Hat zaw ten, sugenthei leh nuai chim in hong sawm gige ua. Kawlgam buai, i mi sa mang buai, ngal tai, oi sung, oi sung in leh lo kang a si tawh mang tawm kit teh. Tumi thu bei nailou chih leh Manipur gam a ei singtangmite kumpi in, Manipur kumpi in thachimit ding sawm in sugentheina ganhing bang a hong bawl tawh thatoh mulkimhuaina sa tampite khote kawmkal ah, khote hong pei tawh kawmkawm in, sisan phal leh luang leh ban phal zen a i mi i sa tampi in galphual a hinna hong tan ua maw. Tua mite zahtakna zong hi kawm in, khu ban ah ei lah pen i politics a hoih nawn seng lou ta ziak. Khut khat chiang a gal kidou kisi zel in i sinate uh mawhna va bei tawh kibang zel khat vei teng lamkai vaihawmte lunggel zong piching deuh leh chih. I galhangte veinatna tribute piakna lah hi kawm, maban ah lamkaite lunggel zong, mipite lunggel zong hun khat luang khawm thei deuh hen leng. Zalenna galsat ding a kipat taktak ngal a hileh i tup i mu hen leng, i mi i sa luang leh ban kham a sihna manna tuahte a si man uh, a sisan man uh, a thawn lou a lungtup mualsuan a tan tungpi thei leh chih veinatna tawh tami la ka bawl hi a. A la thum khat highlight vai. I leng ngai sim seng lou, zamual leh liamsante, zahtakna lian pen hing la nung. Damlai mel muak khangtha, kou ten na sul nua uh. Se sum vang tawh tan mai lou ding in, na hanchiamna sisan un ka lungsung uh hing vil zing hen. Selung mual van luang leh ban kikham hilou, gam leh it vang hi teitei hen. Hei e. Ka pu ka pate, han la oi na a tang ai na u. Hei e ka lei. Khang masa tu khang leh khang sawmte, lugu phum nang hilou maw. Amaute tribute piakna in na ngai ua ui. We salute all our heroes who sacrificed their life, and we give tribute to all our fallen heroes through this Multi Sum channel. Ngai leh Pa Wen, ban ahi, mipite ngui ta din ka gingta. Neukhat mi na lam bawl kia ta ding ua. Father Mark toh na kimu ua, na kihou dan teu, themkhat gen dua le. Father Mark toh na kinousiatna uh, na kia mai na ho um am, na hilhchian boi i aw. Father Mark ai mia pen le, kei sang David Go siam zaw in. Umi na ngai u dai le, David Go zong tulai tan Delhi a up lai ta hiam maw. Aman houpi le chin, David Go ham dan tong kibang zaw ven. Pa na zau du le chu, Radio Veritas Asia na ngai gige uh sin khum na, Father Mark in. Zan siangthou, mipite zousia, Zou tate zousia, Toupa thupha toh nang nousia ding a chi gige hi, tangpi khat hi. Thiam mai. Tuna ban a i ngai kit ding uh le, Lungta khote la na phuak um chi khat, phuakna la khat um chi khat ka na za kha. Umi hi bangchi dan a kipan kha, hoih a bang a la bangchi bang hi. Themkhat nang highlight sai di ai, Pa Ben. Welcome ahi. Tu kum, kum 2026 New Year pen hi lungdam poi pen. New Year kum tha chi vai. Umi Lungta vangkhua ka va zang ua maw. Tua mi a Lungta vangkhua mite thunop dan, a mite zindol siam dan ho, bang ho a poi hun sunga hun kizat dan ho, a nop dan a heng lauhuai dan chite pansan a la khat kang at hin. A Kawlham a pen hi le, chizu ten bare, chuzu bare, chi ho zong chu tel in. Wa, Kawlham a chizu ten bare le chuzu bare te bangchi na e. Tong pen le chizu ten bare chi pen uh, thank you china dan hin. Chuzu bare pen le welcome. Kipai nge, kei zong kipai ing. Lungdam ing, kei zong lungdam ing. China dan deuh hin. Ngan mama, Kawlham ni kibelap, kizel maw, ngaiten zong ni thei be di. Chi nai mai. Ai le a la neukhat sa le chin. Ai vele. Mipite a di, mipite na ngai din maw. A la pen le. Tam neukhat ngen sa zual ta vang le. Chizu ten bare, chuzu bare, sen pi lele. Chuzu bare, chizu ten bare. Lem ziau lele, kinga lel lang. A khang, a khang in a nunopna. Tul mo tavan heng la vang ut va u. A lai a hin singkung pou bang hial in. Nunop zei dei nau bang ngoi chim thei sin. Zangva bang leng thei hi leng. Leng nom sam veng lung ta vang khua a, a, a. Eh, eh, tang bang na dam chiat un maw. Mama mei a. Ai le a la te kikhum ta maw, tua bang video album toh na bawl sawm mei. Koi a casting bawl di. Chite. Advertise a um thei di ai. Recording kibawl lellel hiam maw, tun i May, June a sunga khua video et theih di dan a kiguanggal hia. Mama mei a. Tua leh poimoh penpen leh thupi pen Sawmlal web series tung thu hi. Sawmlal web series a hi bangchidan a nang hi a, hut vei hiang chi ua, nunga ni ni ta zen in ang kitu kei uh hia. Na hut vei pang a bangchidan a ang dei thei uh hi. Sa hero a koih in ang chia la, bangchidan a ang hire ua, nang gen siang thei leh chin pam vai, Apaben Samte. Sawmlal episode pen hi leh, Pu Haurei Tungnung in a story, a script teng man gelh khiat in, kou lam ka lang a bawl thei thei in, lawi leh paite toh kithuah khawm a ka na bawl un, a video teng, editing teng tanpha Jehos in, finishing teng Jehos in a bawl chi di ve. A shooting a role ho pen hi leh, kou lawi, Elem lawi, Chingmeri lawi, Pena lawi in kithuah khawm a ka na bawl uh chi di hia. A hut tungtang pen hi leh, script writer pan zong a gelh zong sese lou in, a acting vel ka bawl chiang un leh, a hun leh mun dungzui a mah min nop sa thin ta, dialogue zat zat zep di ho ban a hi zong kigong gip gep tho sam ven. Sala a hui kikap tinten tho hi chia, a hut, hut chi dan deuh, hut neite zong puipa ten thau la mam la ve vo chi dan deuh pang va, hut pen kizia tel kha hi'n. Leh a banban a zong series dangte a zong a hut dialogue pen a continuation dan khat ang pei khat aw chi di hia. Episode khat na khawm na ua, hun bangtan lut zel ei? Episode khat pen a tangpi a hi, supporting role neng neng teng khun ni khat a tangpi a ka chai un. Kou a lead role la deuh teng a teng pen hileh, ni thum ni li lang lut veve, episode khat khu a shooting sung khu ni thum ni li la lut veve in, a video editing kibawlna ding toh bang teng toh hileh chu episode khat pen hapta ni teitei chu tawm pen a lut chi di. Tua ban a i gen kit ding uh leh, Somlal series 1 to 10 om zou ta a, 11 thu hi bangtan tung ta. Ahihleh tua pipeline a om maw, ahilouleh bang chiang release leh ding pawt thei di? A thu neu khat ama pat ngai khe va oi e Pa Ben. Nang. Om leh khat na pen chu hileh, kigen thei ta di lou phot tu ta di a chu. Mailam hun a chung pawt maithei, pawt lou maithei gen thei lou. Pen hun leh mun dungzui in maw. Ken toh van in a story zong bang, a script zong bang ma ki final nai lou phot hi chia. In ka script writer puang zong zi nei ta in ang kibuai sa ding ma chi zong kigen thei nai lou. But not the least, Somlal series a hero a koih in ang chia la, bangzah a ang hire? Hire chia, hero ding a hire chia bangma. A rate huzat huzat chi zong sia. Jehos te toh chi ma ba kithuah khawm in ama zong la. Ka la tiang bawl pi zel in ken zong ama. Ma zong chak ka bua. Poimoh dan a kithuah tou lele chi di. In a script dungzui a khu ka nget uh leh, kei toh kituah chi mai ta vei. Chiamnui na la hi kawm. Pang la hi kawm chi dan la lem tang chia. A lead role ka la kha chi di hia. A law chia, a chia ka gen ma bang in bangma hui chia. Sang khat na law di, sang ni na law di chi zong bangma om tuam si. Lawi leh pai hi na zala kithuah khawm chiat hi ung chi mai di hi. Ahihleh kipak om in. Film khat na bawl chiang un, series khat na bawl chiang kal thum a lut a. Ei zong tami interview, de, Apa Ben unplug i bawlna ding kal thum bang lut phial hi a. Zan chiang, sun chiang, gozut, daikai, Lamka lama en bai chite, Singngat lam, Zodawn lam, ngang kal tou chiang in la, network um lou zel. In, tampi vei hi, buaina, neng neng te, tampi a um zong le hi, gua banga zute hi, dai banga ang theng nga zaw a tuni banga hi, zaw lampang um thei ai, i um hi. Entute teng in zong hi ka buaipih dan uh a nang na theihpih ding un ka ngen a. Apa Ben Samte toh hi tami series hi, a dan a dan a hi, ni bangzah leh khat shooting ang kibawl ahi na, na theisiam a, a kizoi tawn lou a ngum kha leh zong chia hi. Series a banban a hi ki record toto hi na, a ngaihsiam ding ka ngen kia. Tua leh a la zosia, thil zosia hi mi bang khat a ding a kibawl um lou hi a. Advertise na leh a project te hi mabana highlight sam meimei hi a, a sian a gel lou a. As entertainment channel sa i channel uh ai thei tan a hi. Engnet pia subscribe te, like, share button te zong hi na mesa zel ding hi. Ka ngen son kia. Tua leh Pa Ben zong hi a tamzaw ten hi support a, kithuahpih theihna tuamtuam lam tuamtuam ding a, sum leh pai leh moral support, ahilouleh a video te ama silkhan bawl popo te hi ana support chiat dingin zong ka ngen kia hi. Apa Ben, ip siam lou. Ip a men Apa Ben. Bal para top tana nang kithuahpih a, zo thei tana nang koipih ziakin, zo na, zo thei ding a ngom ta ziakin, ko a, nang kithuahpihna ziakin kipahthu ka tun hi. Tam leh a man hang lo ching lan, na la te long hang pei ban, mite na ngai nom ban, na long mite lusianna tang toto dingin ka thum sa hi. Ole, pa ma Pa Ben, ami, kio na zok te un jein, pa tu kang tut bana, a en tu zosia, para para top tan. Chim mai in nop in hasa zong leh nang na et sa ziaun, en tu tengteng tungah zana salam leh kipahthu ka tut hi. Ahihleh Pa Ben tun a beina ding a tawpna dingin fans te, subscriber te, viewers te na vaihawm ut, va kong a thu ta ut, ahilouleh gen ut na nei leh. Kei zong lungdam e, nou toh, cha deihsak ta nang houpih thei a, nang zong na hun hoih, na hun manpha te, sil lou kei a, houpih kham, houpih ta nang sa zia, kei zong lungdam e leng, Pu Muanzo channel zong, a tamzaw in, like, subscribe, chi ho bawl sa, tua khat leh khat kipanpih tua tou zel ding kei zong ngen na bawl ing e, lungdam e. Thanks for watching. Please subscribe, like and share the channel.